Аҷандаратәи абжьаратә школ аҿы аҵара рҵоит 50-ҩык инарзынаԥшуа аҵаҩцәа. Ашкол адәаҿы еиуеиԥшым аспорт хкқәа рахь рҽазыҟарҵаша рымамызт, иахьа араҟа ашьапылампыл, анапылампыл, амҵәышәымпыл асырҭа дәы ҳаамҭазтәи анормақәа ирықәшәо ишьақәыргылоуп. Ари аус аҿы атәыла анапхгара ацхыраара ҟанаҵеит. Иазоужьын 10 миллионк мааҭ аԥара. Аамҭа кьаҿк иалагӡан араҟа аргыларатә усурақәа хыркәшан. Аспорт дәы аартра ихы алаирхәеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, ашкол хәыҷқәа ракәзар, Ахада кәашарыла иԥылеит. Аспорт дәы аартра иазкыз ацаха ҟаԥшь ԥырҟеит Жәлар Реизара адепутат Алиса Гәлариеи ашкол адиректор Џьон Аџьбеи. Аҷандара ақыҭа ахада аиԥылара аартуа иҳәеит ас еиԥш ахәыҷқәа раамҭа ахьырхырго аҭыԥ ахьаартхаз рқыҭазы ишгәахәара дуу. Абри Аҷандара ақыҭа иахьа шәахьыҟоу, ақыҭа, аԥсуа қыҭа цқьа, Гәдоуҭа араион, 20 қыҭа ахьыҟоу, ақыҭақәа нас рыгәҭа иалагылоу қыҭоуп. Ҳҿар, анцәа исиҳәар, иахьа абри Аҷандара иалҵыз ҳгәы рыздууп, убас идгылоуп, ивагылоуп Забаку. Нас абри иахьа ицырцыруа абра ҳахәыҷқәа зааӡаша, абас абра игылоуп, иҷыгәӡа абри, иԥшӡаҟәыҟәраӡа иобиектны абра иахьа иааҳартуа. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иазгәеиҭеит, иахьа аҳәынҭқарра амч ахьынӡақәхо ала ақыҭақәа зегьы ацхыраара шрырҭо. Арҵаҩцәа, шәџьабаа азы ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, шәылшара рацәоуп, иахьа ҳқыҭақәа ҳарзхьаԥшроуп, ҳкультура, ҳқьабз ахьыҟоу уаҟоуп, иҳәеит Ахада. Иахьа уажәраанӡа ҳажәлар еиқәырханы иаазго, ҳара ҳакзаара, ҳкультура, ҳдоуҳа, ҳбызшәа, ҳаизыҟазаашьа, ҳаԥсуароуп, убри зегьы еиқәырханы ихыҟоу ақыҭаҿоуп. Иахьа аҳәынҭқарра аҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа ҳәа уазхәыцуазар, раԥхьа иргыланы азхәыцра зыҭатәу ақыҭа аиқәырхароуп. Умашәаны иҟамлаӡеит иахьа ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә Аҷандара ақыҭа, ижәдыруан, еиуеиԥшым егьырҭ ақыҭақәа рҿгьы аҳәынҭқарра алшара ахьамоу, ас еиԥш аусмҩаԥгатә мҩаԥаҳгоит, ари зызку ақыҭа аиқәырхароуп. Убас агәра ганы сыҟоуп, доусы қыҭацыԥхьаӡа иалҵыз иқыҭа дахәаҽхәоит. Ҳарҭгьы ҳқыҭа иалҵыз ахьӡырҳәага дуқәа рыхьӡ аихаҳареи аизырҳареи ҳашьҭоуп. Убас иҟалааит Аԥсны, ҳазегь ҳажәлар рымчала, ҳқыҭеи ҳаԥсуа милаҭи реиқәырхара алшара ҳаҭәеишьааит Анцәа. Иахьатәи амш схы иархәаны ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп арҵаҩцәа. Ақалақь аҿы иҟоу иаҳа иаҳзымариоуп аԥсҭазаара, ақыҭа иадҳәалоу ибзиаӡаны ижәдыруан, аџьабаа ду шәнапы злаку, анхарагьы шәахьӡаны, ашкол ҷкәынцәагьы ааӡаны, амҩақәҵара, убри аџьабаа амыӡаартә, аҳәынҭқарра аганахьала иҳалшо ахаҵгылара анаҩсгьы ишәаҳҭоит. Гәдоуҭа араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Аҩӡба иазгәеиҭеит, араион аҿы имаҷымкәа аҳәынҭқарратә цхыраара ала аусурақәа шымҩаԥго. Ари аҩыза аспорт дәы ашкол ашҭаҿы аартра ақыҭа хәыҷқәа ирнаҭо рацәоуп, иҳәеит иара. Ари гәахәара дуӡӡоуп, иԥшьоу аҭыԥан ашҟа ашьапаҟны ақыҭа цқьа аҟны абас иахьатәи ҳаиқәшәара. 1974 шықәса азыҳәан иҿыцны иргылан абри ахыбра. 2017 шықәса азыҳәан Сергеи Уасил-иԥа, аԥсаҭа бзиа, абри апроект абра 2010 шықәса алхра хымҵуаз ииҳәаз ажәа инақәыршәаны ижәбо аиҭашьақәыргылара Александр Золотински-иԥа абарҭ ааԥсара дуӡӡа ҟаҵаны еиҭа ашьақәыргылара ҟарҵеит. Абраҟа исҳәар исҭаху убриоуп. Арҵаҩцәа дуқәа, аҵарауаа, аҽыбӷаҟазацәа, артистцәа дуқәа, жәлар артистцәа, ақыҭанхамҩа агрономцәа, Аԥсны зшьапҵатәыз ҳәа ауаа ахьыӡуаз зажәырҳәоз, аушьҭымҭацәоуп абри ҳашкол Аҷандаратәи абжьаратә. Аҷандаратәи абжьаратә школ адиректор ҭабуп ахиҳәааит ирзыҟаҵаз азҿлымҳаразы. Абра ацхыраара ду ҳзыҟаиҵеит Бадра Зураб-иԥа, ахәыҷқәа хәыда-ԥсада акы инацҳаратәы шьыбжьон, амла иамкуа, абас иҟаиҵаз азыҳәан анацәа, абацәа, аколлектив зегьы иҭабуп идуӡӡаны ҳәа иаҳҳәоит. Уи ари ҳара ҳқыҭа амацара акәӡам, ихы ҟаиҵақәаз рацәоуп, иаадыруеит, иҭабуп даараӡа. Уи анаҩс иахьа ҳаиқәзыршәаз ахҭыс ари, уҳәар алшоит, хадара зуны, лҩызцәа лыларгыланы, ҳокруг адепутат Алиса Гәлариа Заур-иԥҳа лнапхгарала азыҳәар ҟалоит. Иаҳзеиҿыркааит. Ақыҭауаа ракәзар, ирҳәон хәыҷгьы-дугьы ари адәы ишаҭаало. Ааигәа-сигәа инхо ахәыҷи-дуи рзегьы ахәымҽхан русқәа аныҟарҵалак, абрахь иаауеит, ашьапылампыл иасуеит. Анапылампыл зҳәаз еиԥш, еиуеиԥшым ахәмаррақәа ирыхәмаруеит, даараӡа игәырӷьаҵәа, даара ргәы иаахәо. Ҳарҭ ҳасуеит ара, иҭабуп даараӡа ҳара ҳҳәар ҳҭахуп абри аполе ҳзыргылаз. Иахьа шьҭа иҳамоуп ҳахьыхәмарра, сҩызцәеи сареи ҳааины анапылампыл ҳасуеит ианаҳҭаху. Ашкол дәы аартра аҳаҭыр азы ашкол аҵаҩцәа рымчала ақәгыларақәа еиҿкаан. Фатима Гергиаԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра.